Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk hrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Kơplah lui kơ Kră Yang, rim 'nu lu bơ̆n đei krao yak mơ̆t lăm minh chăl arih 'nao, tơ'bôh hăm tơdrong arih pơwih pơwăn păng 'mêm mơnat kơ bơngai nai. Mă lei, hăm đei layơ buăl 'bôh mă kơdih tơnăp bơ̆ jang kơ Kră Yang, mă lei ưh kơ đei jơhngơ̆m pran ưh? Buăl oei pơtrơp yak năm lăm tơdrong rơu krao, mă lei 'bôh kơdih ưh kơ đei tơdrong gơh gei đơ̆ng Kră Yang. Thoi noh, buăl oei ăn tơdrong ayơ pơgăn tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng Kră Yang lăm chăl arih buăl? Rŏ lăng, noh jơ̆ hil blĕk, areh dah dôm tơdrong ơh sơngon. Ưh kơ trŏ năr dơning dah minh năr ayơ nai. Mă lei, trŏ kơ năr 'nâu jơ̆ năr Kră Yang ăn kơ buăl rơngei đơ̆ng đĭ đăng dôm lu tơdrong 'noh. Năr 'nâu, năr 24 khei 9, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Scott Presson, kơ̆l bai Tơ'ngla ăn kơ kon rơngei. Kơplah oei lăm jơ khul bơngai lui akŭm kơkuh, inh đei Kră Yang tơ'blŏk khan dang ei đei lơ bơngai bơ̆ jang dôm lu tơdrong jang tih kơ Kră Yang. Mă lei, tă kơ ưh kơ mơn hlôi đei tu tơdrong gơh gei 'bĕnh blai đơ̆ng Sư. Sư ăn kơ inh 'bôh khan, lăm kơplah lơ bơngai oei yua tơdrong mơnat ăn đĕch păng yak năm pran kơtang lăm tơdrong rơu krao. Lei dôm lu bơngai nai tă kơ ưh kơ đei thoi noh. Tơdrong 'nâu tơ'bôh ăn kơ lu sư kăl kơ đei pơklaih, ăn kơ Kră Yang gơh hơmet ăn păng tơgŭm lu sư bơ̆ jang kơ Sư tôm mah. Mă khan, lăm chăl arih kơdih kâu, inh kư̆m đei tơ'bơ̆p hăm tơdrong chŭr nuih, yua kơ ưh kơ gơh wă huay kơ jô̆ yo kơ bơngai nai. Dôm lu tơdrong ơh sơngon, yua kơ đơ̆ng bơngai nai pơm, hloh kơ đĭ đăng, noh jơ̆ đơ̆ng dôm lu bơngai kư̆m đei đon lui, ling lang noh jơ̆ tơdrong anat kơ drơ̆ng iŏk. Lăm đĭ lơ sơnăm, tơdrong 'nâu hơnơ̆ng kơ đei tơ'bơ̆p kơ inh. Inh pơwih pơwăn kơ Kră Yang hăm dôm kơ tơdrong mă inh lui, noh jơ̆ trŏ lăp. Mă lei tuch luch tă kơ ưh kơ đei hơmĕng. Na truh tơ tuch luch, inh lăp 'maih jing minh 'nu bơngai lui hmă đĕch. Ưh kơ đei tơdrong jang, ưh kơ hơtŭt 'bơm kiơ truh tơ tơdrong jang Kră Yang bơih. Mă jơhngơ̆m inh oei đei tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t hăm bơngai nai, mă lei inh pơdrơ̆ng ưh kơ tơ'bôh tơdrong 'noh kiơ̆ hăm minh tơdrong ayơ. Yua kơ inh tơchĕng pơm thoi noh kư̆m gô ưh kơ đei yua kiơ mơ̆n ôh. Brei mơsơ̆, khul bơngai lui nhôn đei minh 'nu 'bok bơtho tơmoi krao wơ̆n năm bơtho. Păng đơ̆ng rŏng noh, sư đei krao khan kơ inh. Kră Yang đei yua 'bok bơtho 'nâu wă pel truh tơ dôm lu rơka ôn jrŭ lăm so sơ̆ mă inh ngeh kơ kơdih đei yak hlôi păng đei pơklaih đunh bơih. Dôm lu pŭ trăp inh chĕp ba dôm sơnăm hlôi dang ei đei iŏk đĭ. Păng inh băt kơdih gơh đei rơngei. Mă khan kơplah dôm tơdrong ơh sơngon jrŭ hloh mă inh đơ̆ng chĕp lăm jơ 'nâu kư̆m đei hiong đĭ. Buăl hăm đơ̆ng đei lei lăi thoi inh ưh? Buăl hăm oei đei đe pơm ưh kơ hiôk, đei đe pơm kơnê̆, đei chăl arih pơklơ̆p lê̆ ưh? Buăl hăm đơ̆ng đei đe lăng ưh kơ pơjom, păng oei chĕp lăm kơdih dôm lu tơdrong anat anot, dôm lu tơdrong ơh sơngon, oei đei đunh dêh bơih, dĭng mah truh kơ sư jing minh pah đơ̆ng lăm kon bơngai buăl? Buăl hăm oei đei arih lăm tơdrong hrĕng kro, păng minh hơdrô̆ đunh dêh ưh? Buăl hăm đei oei rơhing kơ tơdrong pơklaih, păng dŏng pơklaih đơ̆ng Kră Yang ưh? Buăl hăm đei hơpơi kơ gơh tơplih 'nao, gơh pơthim ăn jơhngơ̆m pran, păng đei Kră Yang chông anhăk ưh? Rŏ lăng, tơdrong buăl kăl jơ 'nâu, jơ̆ mơn đei tơdrong 'mêm mơnat đơ̆ng 'Bok Kei-Dei lơ hloh. Păng hơbŏ lăng, buăl oei đei pơm kiơ̆ thoi Kră Yang wă, mă lei ưh kơ bơ̆ jang lăm tơdrong mơsêh mơyang rơkah rơkai đơ̆ng Sư. Kră Yang pơma hăm lu bơ̆n khan dang ei, lu bơ̆n oei lăm năr đơ̆ng tơdrong gơh rơngei. Lăm kơthơ gơih kơ khul bơngai lui tơ Kôrintô, 'bok Pôl đei pơma nơ̆r Kră Yang lăm Êsai, chăl 49 trong 8. Minh nơ̆r pơkă gah tơdrong mơ̆ng nơ̆r păng dŏng pơklaih đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Yua kơ 'Bok Kei-Dei khan bơih, tơ lăm Sơ̆p hla bơar, Sư khan sơ̆ thoi âu: Truh năr Inh wă pơklaih kon bơngai, Inh mơ̆ng 'bơ̆r ih păng tơdŏng ih. Na jơhnơr lu bơ̆n âu bơih, trŏ kơ khei năr 'Bok Kei-Dei pơklaih kon bơngai noh. Kôrintô 2, chăl 6 trong 2. 'Bok Pôl kơnhăm khan, nơ̆r pơkă 'nâu ưh kơ trŏ lăp 'măn kơ kon pơlei Israel chăl sơ̆, mă kư̆m 'măn ăn kơ lu bơ̆n dang ei. Tơdrong noh đei tơdrong kăl tơm jơ̆ 'Bok Kei-Dei oei tơ'bôh tơdrong mơnat ăn đĕch păng tơdrong dŏng pơklaih đơ̆ng Sư rim năr. Nơ̆r Kră Yang pơkă khan năr 'nâu oei jơ̆ năr đơ̆ng tơdrong dŏng pơklaih, jơ̆ năr ăn kơ lu bơ̆n gơh pơklaih păng gơh klaih. Yua kơ thoi noh, dang ei jơ̆ jơ lu bơ̆n kăl kơ bơ̆ jang wă kơ mơn hlôi đei tơdrong gơh klaih. Buăl kăl kơ yak năm yua kơ đon lui, lui tơpă khan Kră Yang gô pơklaih buăl păng oei đei minh tơdrong proh hơmet kơ chăl arih buăl. Nơ̆r Kră Yang pơkă: Kră Yang bơ̆n 'Bok Kei-Dei mơdrŏng tih tơpă, Sư gô tơgŭm iĕm tôm tơdrong tơmam iĕm kăl yua, kơlih kơ iĕm lui kơ Yêsu Krist. Philip chăl 4 trong 19. Păng kư̆m pơkă: Sư asong ăn kơ bơ̆n tơmam 'lơ̆ng tơpă dôm lu bơngai mă krao khan apinh Sư. Mathêu chăl 7 trong 11. Kră Yang đei yua minh 'nu 'bok bơtho gơh gei păng lui yom ăn hơtŭt 'bơm truh kơ dôm tơdrong tơm rơh lăm tơdrong arih inh. Rŏ lăng, buăl kư̆m athei kăl kơ chơchă dôm lu bơngai drŏ nglo păng bơngai drŏ kăn lui yom wă kơ gơh mơ̆ng păng krao khan tơgŭm ăn kơ buăl. Inh pơdrŭt buăl athei krao khan pơyơ̆r jơhngơ̆m kơdih kơ Kră Yang, ưh kơ ăn tơdrong so sơ̆ oei pơgăn buăl păng arih lăm tơdrong arih rơnŭk rơnua tôm mah lăm 'Bok dŏng pơklaih. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, Tơ'ngla ăn kơ kon rơngei, dah kon oei lăm dôm tơdrong ơh sơngon, apinh tơgŭm kon 'blŏk khan kon oei đei arih lăm dôm lu năr mă Kră Yang pơkă gô ăn tơdrong mơnat ăn đĕch păng tơdrong dŏng pơklaih lăm chăl arih kon. Apinh ăn kơ kon ưh kơ kơdâu ôn đơ̆ng dôm lu tơdrong đơ̆ng akâu jăn kơdih, păng pơih jơhngơ̆m ăn kơ Kră Yang bơ̆ jang păng tơplih kon, ăn kơ kon arih minh chăl arih rơnŭk rơnua păng đei yua lăm Ih. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Buăl hăm oei đei chĕp lăm jơhngơ̆m dôm lu tơdrong ơh sơngon đơ̆ng tơdrong so sơ̆ mă ưh tim đei Kră Yang ăn rơngei păng pơklaih klaih ưh? Dôm lu tơdrong ơh sơngon 'noh hăm oei đei pơm kơ chăl arih buăl ưh kơ mơn hlôi đei tơdrong arih rơkah rơkai păng chăl arih pŭn hiôk mă Kră Yang đei 'măn ăn kơ buăl ưh? Lăm năr 'nâu buăl athei năm tơ Kră Yang păng hơdrĭ apinh Sư pơklaih dôm lu tơdrong ơh sơngon păng chŭr nuih lăm chăl arih buăl. Hơdai 'noh kư̆m 'nĕ kơ mơlâu chơchă truh tơ dôm kơ 'nhŏng mŏ oh lui yom lăm Kră Yang mă buăl lui gơnang, wă kơ hơdai buăl ră roi păng krao khan tơgŭm lăm trong yak năm klaih praih kơ buăl. Lăm trong yak năm 'noh hơpơi kơ buăl hlôi mơn đei nơ̆r pơkă 'lơ̆ng tơpăt đơ̆ng Kră Yang khan: Truh năr Inh wă pơklaih kon bơngai, Inh mơ̆ng 'bơ̆r ih păng tơdŏng ih. Na jơhnơr lu bơ̆n âu bơih, trŏ kơ khei năr 'Bok Kei-Dei pơklaih kon bơngai noh. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla 'bai chih, tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.